नम्है धरम अयो बाबा, नम्है धरम का मेचो कर दिया करा। धरचकी रई का नाम धरचकी रई, से ते तेंगा तो नहीं। एन तो चाला अयो धरचकी रई, बा, ये सोचदम ता बाबा, दूसरा रेंगा सोचना था। मतलब, धरम खुटा नू आद विश्वास ही इंगित मा तेंगाली, इशारा ननाली कि आस गलत रअस। हाँ। ई तेंगाली, हाँ। आरिन। हाँ। बुझगे मला? हाँ। मुदा अक्कुन का इनका कास्टिंग हिके, हाँ। फिल्म एरनर ख़ने कास्टिंग इदी का मला, ए फलना हीरो है, ए फलना हीरोइन है, हैं? ए जॉनी लीवर है, इदी का मला, हैं? ए कास्टिंग हिके। मुदा एकासे इसन धरम जगचकी रई, अदिन नीली मातन। होले एन और टीचर उइयोन, एंग्है वेतन पैसा ती और ईर गे एन पूरा मनो। अब नीम, अरे, एकासे एन धरम धरचा, एंग्है परिवार पूरा एरिया, एंग्है पद्दिया पूरा एरिया, और एंगा धरम नू एंगा विश्वास चिताचा, अमे ना एन निमन बादम, एंग्है वेतन लागू मनो, होले एन, एंग्है वेतन ती एन टीचर उइयोन, और एन टीचर गे, टीचर जे भी रओर, आर गे एन पूरा मनो। लेकिन इदी नम्है रजिस्टर मंजा केरा, और अन्ने बेड़ा नू नीम विश्वासघात मनोर कोर, होले का दिन कुल दम बागे। हैं, परदो दिन, अदगा, मने, खेड्डू इकरी, तम खेड्डू ये तो डोंगा का चलरओ दिन, मा चलरओ। संगे संगे रओ अदन धरा। का? और इदी ते आगे हूँ बात कछकर लो ना, ना लिखे खन धर्म वाला दिन लो मानना चाहिए, नहीं? लो मानना चाहिए। एकासे बछरा, बिन लो ही बछरी, ये ना, ना थला उठी। अन्ने लेखे पढ़ा, तब नहीं फिर एन्देर एन्देर खोलो। अदिन हुरमिन आद डहरे जा चलो पढ़ा के। अक्कुन ना माय, इतना बड़का माय, कोई देवता नखे, है? कोई देवता। तो कोई देवता नखे, ओके सब के जाना था। राजेंद्र बाबा का बनाल भजन भी है कि सरना माय धर्मवीर बाबा से कोनो देवता बड़का नहीं थे। कोई देवता भजन, राजेंद्र बाबा बहुत बार बार गावे। हाँ। देखा, कार्तिक उराँव को देखा नहीं, कहाँ पढ़ला, कहाँ नौकरी करला, छोड़ला, फिर संसद करला, हैं? वो डीलिस्टिंग कर चक्कर में एक धाम हाई रहे। अरे, ओहो मन आदिवासी का? इसे मन ना खाए? डीलिस्टिंग करा था? ये उराँव मन कहेना कि हमिन भरी की, वो भुलाय जावा, कानून से भागे नहीं पारबे। हमिन कर आदिवासी उराँव मन, संसार मा, कहेना कि हमिन हिकी आदिवासी। अरे, हुआँ का कोनो चिन्हा है का? हैं? उराँव का? ओहो मन कर तो डॉक्यूमेंट्स है, सबूत हाँ, है। ओहो मन कर सबूत है, ओहो मन आदिवासी हिके। ST हिके। तो कैसे ओहो बात? मन ST हिके, तो शेड्यूल ट्राइब कहन के। हाँ। तो तो है का नियम ये कानून? है, ये है, अफवाह में कूदा चला था, हमिन कर गिला। है गिला। डीलिस्टिंग माने अनुसूचित जनजाति में जे भी आरक्षण आवेला, उके हटाए देना है। उके आरक्षण कर लाभ नहीं मिली। ओसन होय सकेला? नहीं। अन्ने आलारिन विश्वास ननोर नम्है धरम नू। जे कि भिखराम भगत पूरा समाज ता पैसा ती ख़लख़िन दियास, आरिन विश्वास ननोर। और धर्मवीर कमचा आसिन विश्वास मा ननोर नम्है कुँड़ुख़र। और मलम नना ना। चिन्हा के मंजा केरा। चिन्हा। मला अक्कु चिन्हा मन आलर ई धरम कुड़िया एन्दरा हिके, लूर कुड़िया एन्दरा हिके। लूर कुड़िया एन्दरा कुड़िया हिके, पर आलर मइय्याँ चिन्हा मल्ला नहीं। अदिगे आलर मा आलर मइय्याँ चिन्हा थोड़े बनो। मा जे बनो। चिन्हा। अवंगे चिन्हा, चिन्हा बनना चाहिए। अबे आलर चिन्हा बनना चाहिए। धर्म कुड़िया, लूर कुड़िया। सरना। सरकार से नू भी चल गिरा। धर्म लूर कुड़िया, धर्म कुड़िया ते कोहाँ। एन्दरा ई धर्म झगड़ा कुम्बेरा। सुरु जनगणना मंजकी रई, अइय्यम चल किरकी। अइय्या होर में चल किरकी रई। अब आरे। लूर कुड़िया, इस्ता तूसा सहित किरकी रई। चाला सहित किरकी रई। इबड़ा ती अगला मीटिंग में हकरो पर बिद्या की, जनगणना नू होरमे चल किरकी रई। और अक्कुन इदन नम्है हन्नी ई रजिस्ट्रेशन गे चल केरा। असन मा मिलरो। मिला पर कमा। भारत सरकार ही मला जनगणना मनी ले। हाँ। और हमें तिंगकी रहचा कि ये बेटा चाका छनखरा ना, हम ते अन्ना ही तो हाँ बरचकी संस्था ही ना, जनगणना। अन्य लिखे का छनखरा ना। पर नम्है तीरो कला। मा तीरो, मुद्रा कला। नम्है बगुआर कला। अब एन तेन, एन तेन ननोर आरिन चमकाना ही बेड़ा बरचा कला। खाली बेड़ा बरआ चानी, ओकर बाद में एसन बेंजा नना, अंदाजी नना, हैं? तो आसी कागज रो तम ननो, का अंदाजी ननो? रे बाबा। जनगणना नू काय दिन एकना मंजकी रहचा। नहीं, नहीं। अन्ने मा बात नहीं। बिना लाइसेंस ही ना लखना ना। मला। हैं? अगर बिना लाइसेंस में गाड़ी चलाबअना, मान चलाबअना, तो अन्य में लिखे ना, है, कागज पत्र अब बंजा करे तो अम्बे। मना मला आदिन गा सीधे अउलम कछनखरा रहा। दिल्ली नू मा कछनखरा यो। एन्देर नामे, रिमनी देवी। हाँ, हाँ। रिमनी कुजूर। झाखरा गुंगा लोहरदगा नू मनी बाबा वाली। और हिनी कोनो, एन्देरा हूँ मल्ला बाचा। कुछ मल्ला रई बाचा। इदिगा डबल फाउंटेन नम्है बंचा केरा। धरम के एखन कास्टिंग चलत हे, और शुरुए कहि देबा के एखन तो नौकरी लग गेला, अब तो धरम के छोड़ी, समाज के छोड़ी। कोई समाज के छोड़ सके ना? नहीं। एक आदमी वाला समाज के। नहीं। तब उतना कर दे बाबा से नहीं वाला, हैं? कहाँ कहाँ पढ़लक, कहाँ विलेज विलेज पढ़लक, छोड़लक। लास्ट में तो फिर वो नेता बनलक नी। उके चाला यो धइर रहे, ऐसे बात नखे। वो भी पीपर गाछ में निंदा रहे, सगर रहे। लेकिन वो देवी माई के आगे करलक और चाला यो के पीछे करलक। से ले वो खपा गेलक, वो आगे नी बढ़े पारलक। ऐसन बात रहे। हमिन का सच्चाई है से के सरना माई बता रहे, कला एरके बेटा, फुरी, फुरी आश्रम, फुरी में हाई स्कूल है नी? हाँ, है वो। इन्ना कला नीन एरके की बरके, देवी माई बेटा, आगे नंजिचस बेटा, चालन पीछे नंजिचस। अमीर पुल्ला। तो सही में जा रहा हूँ मैं साइकिल से। देखा था तो देवी माई कर अथी में पूजा करत हैं और ढोंग ढोंग करे। घंटा के मुर बजात हैं और जतरा, हाँ, जतरा लगे। और सरना बेटा अड्डे पीछे तरह एरा। पीछे। सरना बना है घेरा करके ईटा का, तो मैं मान लेलों कि ये सही बात है। चले तनी तनी में बिड़बाई, बिड़ाए के ना खेने। बेड़ा ले ना गेले। तो लड़ के, जूझ के, निखरा के निकलाना है कि? अइसन थोड़े। कैसे हमनी करांज के कुछ चीज के नहीं? करांज के कोइच के, कोइच के, ओकर गोटा के निकलाय के, ओकर से तेल निकसाय के, दवाई बिरो जो भी बनाइला, वो से न करे खाए तो हम चाला यो हरी की, अइसन थोड़े। कि जे कही से कर देबे। मैं कहा तो, सुबह खान, एगो आयो चाला ओकर फोटो में, एरखा बिटी, एरखा बिटी कहला है ने, ओकर फोटो में हाई के ले। उसन होए सकेला? का? उसन नी होए सकेला। जे एड़पा नू डेरा रअदम नी, आ एड़पा नू ओन्टेस पढ़ता दस बा, गणित। आस गा तंग आती। मान नहीं, इस नूर नूर के खाली एरा लियस। इस बार उसकी ट्रांसफर कर दिया कि आप जा रहे हैं। नहीं, नहीं बाबू, अभी आज नहीं, अभी नहीं हुआ है, होगा लेकिन आगे होगा। बाचकन, अगर बाद में आप सुनते हैं आपका स्कूल चलता है, हाँ, स्कूल तो चलता है, तो आप क्या क्या पढ़ाते हैं, विषय क्या था? गणित बाचस। तो बीएड ने काहे नहीं किए? नहीं, डीएलएड तो किए, डीएलएड खत्म ना दीजिए। डीएलएड ही कोई चांस नहीं। तो डीएलएड किए, लेकिन आप इधर से गए ना उधर से गए, अभी भी चांस है। सपना में से एंगन चाला यो 10,000 जब मन तिच के चाल, मैंने बीएड पढ़ा। गया। 10,000 का 20,000। 10,000, 10,000, 20,000 मन के चाल। 10,000, 20,000 धूमधाम। तब असन है मंजा के मला। तब बअनर असन रे, तो असन एकसन काओ कि डहरे एन्ने ननो कि एकसन उड़ियो से समझ नू बरो। हाँ, एन्ने रहचस, एन्ने मंजस के रहचस। एन्ने कत्था रखना नहीं क्यों ना? हैं? अरे, आस नौकरी लग्गिया केरा? हाँ, नौकरी लग्गिया केरा। अरे, अना हो, खुद का खुद दैया सो, झंडा धरा कि नौकरी लग्गिया केरा। हाँ, एन्ने कत्था रखना नहीं हो पता नो? एमा पता तो पचगी हो, इदाई थोड़े लाने बाना बाबा। हाँ। आस सरकारी नौकरी लग्गिया केरा बाना। अरे, बाबा। इन्ने में केरा, केरा अम्मा लगियास। एथना ने दन में, भितरे नहीं। हाँ, का? एकासे? एकासे बहुत धनी खानदारी सेवा नंजस, चेहरा नहीं देखो। हाँ, ई बगे तो बाना, सेवा नंजस बाना, बहुत बाना। हाँ, बहुत खानदारी सेवा अन्ने नामे ना, नंजस। नाम तो भर दो। सरकारी राशि लग्गिया केरा? हाँ, हाँ, लगी। जे भी नंबर रई अदिन टच ननर की एरोर, करे, ये भी हम लोग का संस्था है। नेका चिन्हार पैसे वाला, आस्ते की मान पइयो। ये तो एरा गे बरओर विदेश ती। एन्ने मनो का मला बाबा। विदेश ती बरओर का मला। बरओर एरा, एरा गे। होरमा धर्मा गा नम्है, होरमी आलर नम्है धर्मन दे ना ना। ने प्रार्थना सभा, ने देर सभा, ने देर सभा, ने धर्म कुड़िया, ने धूम कुड़िया, ने झकड़ा कुंबा, मना ना ना। लेकिन आज जुदे जुदे मेथराली, ने बानर की ने मला हो, बुध बिफे, एका लो, एकासे मनर? अने बुध और बिफे उल्ला माल उन्ना मोखना के बाकी उल्ला होरमी ओन्ना मोखना। अले एन्ने, एन्ने निंगन धरती जन्म चिच्चा, सरना आयो जन्म चिच्चा। चाला आयो जन्म चिच्चा, उनके मोखे कला बेटा। ई मनवा री, मनवा हद्दा नीन कला होरमी, मोर पिटा पिटा मोखे बाचकी चिच्चा। अन्ने तो ना, देखा धर्म नू मल्ला लिखचिका। ना मा बाचकी री। ईसाई नू मल्ला, हिंदू नू मल्ला, जैन नू मल्ला, बौद्ध नू मल्ला। अन्ने लेखे देखा धर्म नू मल्ला। अबे ना, नम्है एकदम सिपट री, नम्है छटा पोल्लोर ने हम। छट में? नहीं। छट पर में? राजेंद्र। 1 नंबर में है कि 2 नंबर में? 1 नंबर में है। 1 नंबर में है। और एवन तेंगे सदन। ये जे स्कूल रअदन मला, आ स्कूल नू, आज शायद पहले मखालिया रई दू झन मैडम रअनर। उन्टे एम्है गोतर ता तो नहीं के, अदिगे नामे हो सुमन टोप्पो, और उन्टे के कमला केरकेट्टा, आद मुड़ा है के। तो आद दुयो झन 1 जनवरी ही, दिन 12 12, उन्टे का जन ही, दुयो झन डब्बा नू। और उन्टे, और कचरा खड़ा की बहाना हुई, जाइए तो बोलाइए। तो उन्टे केरा, "ए, सिमेश्वर सर, आइए ना।" "काहे ना? आइए ना।" अब असल कल्चर से भी कहना, "आइए ना, लीजिए, खाइए।" बा, रकम बोला, "मैम, ये हमसे नहीं होगा, मैम।" इन्ने बच्चा लोग भी नहीं खाएगा। "नहीं, मैम, बस।" कहे कि बच्चा लोग मेरा खाना पकाता है ना, और खाली हफ्ता बन, "नहीं होगा, मैम।" बस सोचा, फिर टॉलीवुड कत्था माली, एकसन अलग चेल कालो। ई कत्था। हाँ, ई कत्था। इसन उरखा मला। अब दूसरा बंदे, बंदे चेल कालो। और तीसरा मनो कसन। हमें ना सोच समझ के कत्था ना करके। होरमन आशीर्वाद और धन्यवाद बअदन। धैन बअदन। और कुड़ुख ती धैन बअदन। धन्यवाद मला, अदि हिंदी ती मंजा केरा। मंजा केरा मला। और विश्वास मना धर्म ना परदिया नू बेविश्वास मंदर नीन। कागज पत्तर मला परदिया। अक्कुन ने ना ही सबूत मंजा केरा। एकम सेंठा से देखला कि नीन पसरा हूँ दे। दूसरा तो तरके नहीं जो। हम नजदीकी के वाला को देंगे कि, हैं, ठगता है उसको काहे देंगे? ये दारू पीता है बना। अन्ने बना उन्नर मला। सोचा। तो, हाँ, बोलो। मेरा छोटा भाई उधरे सरना स्कूल में पढ़ता है। कौन आसपास जी? गुमला से इधरे है सर। बर्तन भी, हम लोग का भी स्कूल चलता है। लेकिन अभी थोड़ा हम इधर आ, खत्म होना लिए, और मानी, जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। और भी हमें धर्मेश चाला से आशीर्वाद मांगा। जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे।